Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Пыжъёс, луоен тырмытэм мешокъёс но трос пулъёс дасяны косэмын тудвулэсь курадӟись ёросъёслы. Ву тудӟонлы рос-прос дасяськизы ни Эгра ёросын. Можга ёросысь Горняк школаысь шаертодонъя кружокын пиналъёсты эскерон уже валто. Сыӵе уж отын 30 арлэсь кема нуиське ини. «Ярдуртэм нюлэс» спектакльлэн премьераез ортчиз. Артистъёс — УдГУысь студентъёс. Нош авторез — удмурт поэтесса Лариса Орехова. Кун Думысь депутатъёс та нуналъёсы улосвылъёсын ужало. Удмуртилэсь быръем депутатъёс Андрей Исаев но Алексей Загребин туннэ журналистъёсын пумиськылӥзы. Тужгес но валтӥсез ивортон — со улон юртъёсты дунтэк асъетэ басьтон. Со уж ог 25 ар мынӥз ни. Нырысетӥ южтолэзе йылпумъяськыны кулэ вал, но туннэ улонэ пыриз выль кат. Соя юртъёсты приватизаци карон дыр пумтэм луиз. Кун Дума со катэз шуак-дуак кутӥз. Азьвыл юртсэс дунтэк асьсэлы карыны куинь категория адямиос гинэ быгато вал. Но калыкен пумиськонъёс возьматӥзы: сыӵе кулэяськонзы мукетъёсызлэн но вань. Удмуртиын 69 процент пала улонниосы чагыр эстӥськон вуэмын. Кылем арын 280 иськемлэсь ятыр газ гумыос кыскемын. Элькунысь лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон интые политикая министр Иван Новиков верамъя, туэ тросгес ужъёс быдэстыны чакламын. Солы элькун бюджетысь 300 миллион манет коньдон висъямын луоз. Шаерамы газификация бюджет чотын нуиське. Озьы ик бюджетэ пырисьтэм фондъёслэн но улӥсьёслэн коньдонзы уже кутӥське. Калыклэсь уксёзэ но бюджетысь коньдонэз софинансирование амалъя чагыр эстӥськон кысконлы уже кутыны алигес кутскизы. Кылем арын ни таӵе амалэн чагыр эстӥськон тросгес гуртъёсы вуиз. Ваньзэ вылзэ ог 40 иськем газ гумыос кыскемын. Но проект али гинэ улонэ пыӵаны кутске. Озьыен, таӵе амалэн чагыр эстӥськон кыскем гуртъёс матысь аръёсы трослы йылыны кулэ. Пуктӥськон-лэсьтӥськонэн узыр луоз Алнашъёслэн арзы. Тодады вайытӥськом, али отын выль школа лэсьто. Ар куспын чакламын на футбол шудонъя площадкаез выльдыны но эшшо одӥг нылпи сад ӝутыны. Алнашын али куинь нылпи садзы, но со но туннэлы тырмыт ӧвӧл ни. До 3 лет милям черод ӧвӧл, а 3 аресысен тросэз ветло Алнаш котырын садикъёсы, ваньзылы уг тырмы пока, да. Соин ик кулэлык вань садик пуктыны. Музъем быръемын, тоже ми со понна проект лэсьтэмын ни вал, малпаськом, что школа бере, собере быгатом, туртом ми эшшо одӥг садик. Пыжъёс, луоен тырмытэм мешокъёс но тросгес пулъёс дасяно. Сыӵе курон пуктэмын тудвулэсь курадӟись ёросъёслы. Лымы ӝог шунаны ӧдъяз ке, улон коркаосты но сюресъёсты вулэсь утён вылысь чыпетъёс лэсьтоно луоз. Ву тудӟонлы рос-прос дасяськизы ни Эгра ёросын. Мим арез чакласа тодо ни, кыӵе интыосты чыпоно луоз, кыӵе коркаосысь нылпиосты школаосы но нылпи садъёсы нуон вылысь пыжъёсын келяно луоз. Азьланьтоз Александр Бекузин. Шуэрес учыръёслэсь утиськонъя министерствоысь ӧнерчиос Эгра ёросысь Лоза шур кузя улӥсьёс доры вуылӥзы. Котькудӥзлы кышкытлык кылдэм дыръя быдэстоно ужрадъёс сярысь тодэ ваёнъёс сётылӥзы. Миым тудву 300 пала юртъёсы пыриз. Пудо-животэз, ваньбурез утён вылысь мукет интые нуллӥзы, пиналъёсты но арлыдоосты пыжен дорысьтызы поттазы. Тудву дыръя асьмеос уй но нунал татын дежурство нуиськом и сак луиськом, чакласьком, кинлы ке юрттэт кулэ луиз ке, асьмеос дась юрттыны, ву но вайыны, адямиосты но, кинлы школае потыны, садике потыны кулэ, уж доры потыны ке уг быгато асьсэос, ми соослы юрттӥськом. Ву тудӟон вакытлы кулэ луись вань тӥрлыкъёсты дасян ёрос но каргурт администрацилэн оскетэз. Пыжъёс, луо но лэсьтӥськон пулъёс котькуд вакытэ дась луыны кулэ. Тулыслы администрация но ужбергатӥсьёс, мукет ужъюртъёс но огазеяськонъёс ваче кенешыса дасясько. Песок ми басьтӥськом дорожникъёслэсь, мешокъёсын юртто милем райпо, Эгра райпо. Соослэн котьку дась луоз-а? Бен. Администрациын люкаськылӥм, вераським, ваньмыз дасясько, тудву ӝутсконын ваньмыз дась луыны кулэ. Гуртъёс но тэк уг пуко, асьсэос но дасясько шунытъёслы. Тросэзлэн пыжъёссы вань: эстӥськон пузэс урамысь пыртало яке думыло, миым кадь уяса медам кошке шуыса, пудозэс утё. Лодке вань, кык даже лодке. Уяськом каллен. Бакчаын чорыг ветлэ, кто его знает. Озьы но луэ-а, мар-а? Ма, вӧсь тӥни трос вал ни, особенно тӥни отын выйын. Чорыганы бакчае потады-а, мар-а, сэр? А тӥни милям парникез. Бакчае пуктэмын вал, Победаысь. Татысь тӥни через три дома сосед. Туэ да потӥз. Туэ потӥз. Что такое? Парник приплыл, как пароход. Гуртоос тудвулэсь туэ сокем уг кышкало, музъем кӧс, пыӵалоз шуо. Миым кадь югдур 20-30 арлы огпол гинэ луылэ шуо. Нош чакланъёс котькыӵе мед луозы, МЧС-ысь ӧнерчиос туннэ ик дась ни калыклы юрттэт сётыны. Александр Бикузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош тулыслэн нырысетӥ нуналъёсаз куазь эсэпезлэсь шунытгес возиськоз. Уйёсы 4-9 градусозь кынтылоз, нош нуназе 1 градусозь шуныт луылоз. Соин ӵош ик дырын-дырын кот лымы усьылоз, кытын но отын зорылоз. Шуныт вуэмен шаерамы тӧласькоз, тӧл секундскын 7-12 метрозь пельтоз. Сыӵе чакланъёссы куазез эскерисьёслэн. Нош Роспотребнадзорлэн эскеронъёсыз возьматӥзы: Удмуртиын метанолэн машина укно миськон суретъёсты вузан учыръёс пусъемын. Нош со тазалыклы кышкытлык вае. Кот куазен автомашинаен ветлӥсьёслы укно миськись сурет туж но кулэ луэ. Ӧнерчиос сак кариськыны куро сое басьтыку. Туэ Роспотребнадзорысь ӧнерчиос Ижкарысь вузкаронниосын 35 эскеронъёс ортчытӥзы. 20 пробаос пӧлысь кыкез куронъёслы уг тупало, катъя укно миськон суретын метанолэз луыны кулэ ӧвӧл. Ӵемысь сое лушкемен потто. Метилспирт дунтэм, зынтэм но туж умой укноез миське. Но со адямилэсь синъёссэ, муссэ, пеклязэ лябӟытэ. Ӧнерчиос ӟенелик бордысь гожтэмзэ умой-умой лыдӟыны куро. Кылем арын шаерамы 28 адями метанолэн уродмиз. 25-ез соос пӧлысь улонысь кошкизы. Кин мон, кыӵе выжыысь, кызьы кылдӥз гуртэ? Та юанъёс сюлмаськыто Можга ёросысь Горняк школаысь шаертодонъя кружоке ветлӥсь пиналъёсты. Эскерон уж татын 30 арлэсь трос нуиське ни. Школаязы музейлы висъям сэрегын азьвыл люкам материалъёс узырмо выльёсыныз. Эскерон ужез пиналъёс мыло-кыдо нуо визьмо, нодлыко дышетӥсьёссы кивалтэм улсын. Анатолий Александрович Александров. Ми дорын та гажано адямиез пичиез но, бадӟымез но тодэ. Ма кызьы сое ӧз тоды, со ведь самой мӧйы адями ми пушкын, солы 90 арес тырмоз ини. Лена Кузнецова, покчи исследователь. Шаертодонъя кружоке со ачиз куриськиз. Нылаш витетӥ классын дышетске. Урокъёс бере эскерон уж борды басьтӥське. Али Лена дася гуртысьтызы дано адямиос сярысь материал. Героен солы удалтӥз. Анатолий Александров зэмзэ но Можга ёросысь Горнякын легенда. Ужысь ветеранлэн кузь улон сюресэз герӟаськемын гуртысьтызы культураез азинтонэн. Лена сак кылзэ Анатолий Александровичлэсь ортчем сюресэз сярысь мадемзэ. Солэн улэм историез узырмытоз школаысьтызы шаертодонъя сэреге люкам материалъёсты. Татын соос трос ини. Гуртысьтызы дано адямиос, Горняклэн кылдэм историез, нырысь дышетӥсьёс, ужысь но ожысь ветеранъёс сярысь материалъёс ӝикытак люкамын папкаосы но ӝажыосы. Туж трос эскерон ужъёс но нуиськомы, урамъёсъя но ужмы вань ини тани милям, пӧртэм мунёосъя но тани лэсьтӥмы ини ужъёс, кыӵе мунёосын пиналъёс шудо вал азьло дыръя тани, асьсэлэн пересь мемиосы но, песянайёсы, соос дышето соослы, соослы туж тунсыко потэ. Диана Афанасьева, математика тодметъя дышетӥсь, шаертодонъя кружок нуэ гинэ. Та уж борды басьтӥськыны мылкыдыз пуромиз школаысь музеенызы тодматскыса. Вань та материалъёсты кема аръёс ӵоже люказ кружокен азьвыл кивалтӥсь Надежда Егорова. Али со пенсиын, но мылысь-кыдысь юрттӥське кивоштӥсезлы Диана Анатольевналы. Урамъёсысь фотографировать каремын каждой корка. Мынам малпанэ вал, со коркан кин улэ. Та мында тӥ уж лэсьтӥллямды ни, тае ведь бичаны кулэ. Надежда Аркадьевнаен люкам материалъёсыз котыр ласянь усьто Горняклэсь но бускель Гоже гуртлэсь историзэс. Соин бичам узыр материалъёс вылын пиналъёс эскерон ужъёсты азинто. Шаертодонъя олимпиадаосын вормисьёс пӧлын ветло. Егит исследовательёслэсь эстафетазэс басьто покчиосыз. Одӥгез соос пӧлысь Лена Кузнецова. Мыным кельше дышетыны аслэсьтым палъёсме, гуртме. Дышетӥськомы кырӟанъёсыз, дӥськутъёсыз, кызьы ветло соос, историез, мар вал, кыӵе шуръёс вань. Пиналъёс тодыны кулэ асьсэ шаерзылэсь, гуртсылэсь, калыксылэсь историзэ. Со юрттоз азьланяз дунъяны вордскем палъёстэ, патриот луон мылкыд пыӵатоз. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Удмурт Кенеш» ассоциацилэн ёзэтъёсыз кылдыло гуртъёсын. Нырысетӥосыз пӧлын удмуртъёс огазеяськизы Глазов ёросысь Куреггурт муниципал кылдытэтын. Куреггурт, Коротай, Чудна, Кабак гуртъёсын улӥсьёс асьсэос мылкыд каризы «Удмурт Кенеше» пырыны. Соос асьсэлы азьветлӥсь быръизы, быдэстоно ужъёс азязы пуктӥзы. Валтӥсь ужпумзы — удмуртлыкез утён, ӝутон. Мон малпасько, «Гурт Кенеш» но люкаллямы ке дак, соос озьы ик киужъёсынызы лыктэ улозы, собере тани со огъя калыкен. А нылпиосын, малпаськомы, ми пӧртэм шудонъёс, вашкала шудонъёсты, калык шудонъёсты улӟытыны. Та нуналъёсы быдэс дуннеын Калевалалэсь калыккуспо нуналзэ пусъё. Финляндиын, Карелиын ортчыло карнавалъёс, театр возьматонъёс, спектакльёс. Нош 3-тӥ южтолэзе калыккуспо нуналзэс пусъёзы гожъяськисьёс. Та кык пусъёсты огазеяса, Йӧскалык лыдӟиськонниын туала удмурт нылкышно литературалы сӥзем ӝыт радъяськиз. Ужраде пыриськиз УдГУ-ысь «Ватка» егитъёслэн театр-этностудизы. Егит артистъёс удмурт поэтессалэн Лариса Ореховалэн кылбуръёсызъя пуктэм «Ярдуртэм нюлэс» спектакль возьматӥзы. Макем узыр туннэ удмурт нылкышно поэзия но валамон-а со туала учкисьлы, таяз адӟытонамы. Ветлэ, кӧла. Туж сак чакласькыса улэ. Ксения но София Хохряковаос Лариса Ореховалэн кылбуръёсызъя дасям «Ярдуртэм нюлэс» спектакльын валтӥсь рольёсты шудо. Соос нырысьсэ сцена вылын. Но «Ватка» этностудие ветлыса, азьпал улонзэс театртэк уг адӟо ни. Соос быдэсак выйизы со ӧре. Нырысетӥез ужзы нылъёслы капчиен ӧз сётӥськы ке но. Милям рольёсмы возьмато кыӵе ке но сыӵе шуг-секытъёсты. Вот мынам со кулон сярысь, кыӵе ке но сыӵе потонтэм учыр сярысь, кытысь потыны кулэ, и уг быгаты со адями, кужым утча. И кыӵе ке но сыӵе мур пушкам пырыны луиз. Озьы котькудӥз артист Лариса Ореховалэсь пуш дуннезэ шӧдон понна, учкисьлы валамон возьматон понна аслаз лулпушказ но бугыръяськоно луиз. Лариса Орехова — аспӧртэм поэтесса. Солэн кылбуран дуннеез нокинэн сурантэм. Солэн дуннеяз буёлъёсыз но мукетэсь. Адямиос но адямиос ӧвӧл кадь. Соос кесясько куаратэк но бӧрдо синкылитэк. Туннэ нуналлы Лариса Ореховалэн нимыз, кудӥзлэн кылбуръёсызъя пуктӥське та спектакль, тодмо луэ быдэс дуннелы шуыны луоз. Малы ке шуоно, солэн аспӧртэмлыко кылбуран манерыз тодмо кариз сое быдэс финн-угор дуннеын но, быдэс шаер дуннеын но шуыны луоз. Солэн нимыз пыремын дуннеысь кышномурт поэзилэн антологияз. Юзмыт толэн шокаськисьёс вазё. Кужмо лу! Музъем пӧсьлэсь ӟырдэм куаръёс сипыртыло. Визьмо лу, визьмо лу, визьмо лу! «Ярдуртэм нюлэс» книгаез Лариса Ореховалэн удмурт, ӟуч, эстон но англи кылъёсын потэмын. Бичетэз тодо Германиысь, Швециысь но Франциысь пичи лыдъем калыкъёслэсь лулчеберетсэс эскерисьёс. Кылбур книгая пуктэм спектакльын удмурт ныл пыр возьматӥське асьмелэн азьпал улонмы, мар вите, мар каре асьмемын туала мегаполис, цивилизация, шуэ режиссёр, «Ватка» этностудилэн кивалтӥсез Василий Ушаков. Тани ми кӧня районъёсы ветлӥм, тае Уйшуре гинэ куинь пол ветлӥм, та спектаклез возьматӥм. Мон кышкай. Малпасько, вот гуртын улӥсь калык узгес дыр, марым, калык. Уз шӧды сое, узгес вала. Но паймымон, калык учке, просто валаса и бӧрдэ даже. Соос валало, мар сярысь та кылбуръёс. Нош со кӧлэ на, ай, ческыт умен. Эй, йылытлык! Тон кецкын вашлон бамаз. Светлана Вахрушева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.